Dah, pegang, pegang. Sabu, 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 dah, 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 dah. Sabu, sabu. Kapak lah dua. Nah, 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 nah. Nah, nah, nah. Bawa, bawa gak, bawa gak, bawa gak? Bawa gak, bawa? Ngomong, apa tadi? Apa itu? Kaki kau ini. Apa itu? Apa? Oi. Oi. Angkat, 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 angkat. Hah? Apa? Apa dia itu? Ah, ini. Nah, nah, nah. Wajar hari kau ya. Cegat dari depan ke, Del? Ini kakak ini. Ayo, bawa. Nak korgen kau tadi? Nak korgen. Ngambek dari mana tu? Ah, apa-apa. Hah? Beli di mana, beli? Kau ngambil di mana kau tu? Hah? Jira. Di Jira. Jira. Nak ke mana nak korgen itu kau kan? Ni kau ni. Kelihatan matanya dah. Jadi nak pakai dia. Mabuk kau? Kalau mabuk dia ni. Ya. Apa tadi? Pakai apa? Sabu? Ya, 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 ya. Hei, sebelumnya tadi mau pakai apa? Sabu, ini. Sabu. Sabu. Sabu, sini. Warga mana kau? Hei. Hah? Terus itu kau tu nak ini, kau tu. Sita motor kau tu dah kau. Siapa nama kau? Hei. Megang Sakti. Juga dia. Pakai juga kan? Anu, ngaku dikira itu. Berapa kamu beli tadi? Hah? Ini kata berapa dibeli? Ah, tahu kan. Aku nganter. Antar berdua. Kenal kau ni? Kawan, Mak, ni. Nak korgen juga kan? Hah? Nak korgen? Iya, iya. Kau siapa nama? Eh, nama kau siapa? Kau di mana ni? Apa? Saya tahu. Eh, nama kau siapa, nama kau? Nama kau siapa? Deden. Hah? Deden, Mak. Balik mana, Den? Jira. Jira. Jira mana tu? Jiranya nan, Mak. Jira. Kalau banyak sempak kau ni. Buka ya banyak. Dari mana barang saya pakai? Banyaknya kau bawa celana, kenapa tiga? Kau nak nyentak. Mana, bisa dijelaskan tadi, Komandan, giat razia kita malam ini, Komandan? Razia ini merupakan kegiatan protap ya, udah perintah dari Pak Kapolda melalui Kapolres dan langsung ke Kapolsek setiap Jumat malam Sabtu, Sabtu malam Minggu. Tadi ada berapa terduga pembawa narkoba ya? Ya, itu ada, kita dalam razia tadi sudah tertangkap ya. Orangnya mau melarikan diri sebenarnya. Ya. Tapi kita amankan dua orang ya membawa satu butir inek. Ya, mereknya merek apa itu? S ya? S. S. Kena ancaman berapa Pink. Ini hukumannya? Ya, 4 tahun. Tahun ya. Selain itu mana? Selain narkoba ada terjaring apa lagi? Ada miras dua. Miras juga. Dua botol. Ya, dua botol. Kendaraan yang diamankan ini? Ya. Untuk kendaraan ada berapa unit? Lima kendaraan. Lima kendaraan. Oke.